On bèl bonjou tout moun, an jòdi mèkrédi 2 aou 2023. Lèson-la ka kontinyé, i pa lwen fini. É nou kontan dè sa kè nou ja vwè, dè sa kè nou ja aprann, mistè a lévanjil-la. É konyéla, jòdi-la, nou kay vwè Kris ka rété adan kè a zòt. Wi, sé sa menm ou tann, Kris ka rété adan kè a zòt. É an menm tan kè an kay woupran pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, zòt ka woupran'y èvè mwen. Mé wi, Éfézyen 3, vèsé 20 é 21 la. Poulòs, pa sila ki pé fè, pa pisans-la ki ka aji andidan an nou, onlo pasé tou sa kè nou ka mandé, ouben sa kè nou tini an lidé an nou, sé pou'y glwa-la adan légliz-la é adan Jézi Kris, pou tout sé jénérasyon-la, pou sé syèk tan-la pasé sé syèk tan-la, sé sa menm. Konyéla, nou ka priyé Papa. Papa, pétèt dé ou twa moun ki ka kouté, lè yo tann tit a lèson-la, Kris ki ka rété adan kè a zòt, yo dèt ka mandé yo, mé kijan i ka fè pou rété adan kè an mwen? Ében, ban nou èsplikasyon-la, Papa. Ban nou dè ay an kè a istwa-lasa, é dè wouvin grandi. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Tini on biten kè Pòl ka mandé adan lapriyè a'y ki adan Éfézyen 1, vèsé 16 jis a vèsé 19 la. Ében, zò sav sa kè nou kay fè? Annou vwè ka ki ka sanm oubyen ka ki pa ka sanm adan sa kè'y ka di la, é sa kè'y ka défann la, pou sila ki ka kwè la adan Éfèz, adan pasaj a Éfézyen 3, vèsé 14 jis vèsé 19 la. É annou mandé nou poukisa sé dé lapriyè-lasa yo ka sanm. Éfézyen 1, vèsé 16 a 19 té ka di sa: An pa ka rèsté dè di Bondyé mèsi pou zòt, an ka palé dè zòt adan sé lapriyè an mwen, pou kè Bondyé a Sényè an nou Jézi Kris la, Papa a glwa-la, kè i ba zòt on èspri a sajès é a révélasyon adan lakonésans a'y, é kè i kléré zyé a kè a zòt, pou zò sav ki èspérans-la ki tini adan hélé a'y, pou kè zò sav glwa a éritaj a'y, ki richès a'y, éritaj-lasa ki mèt akoté pou sé sen-la, é pou nou ki ka kwè, grandè a pisans a'y la ki pa tini lafen, ki ka manifèsté'y an mannyè éfikas, dapré valè a fòs a'y. É li Éfézyen 3, vèsé 14 a 19 la ka di nou: Sé pou sa k'an ka mèt jounou atè douvan Papa-la, sé dè'y kè tout fanmi adan sé syèl-la ka woté non a'y, ka trapé non a'y, pou kè i ba zòt, dapré richès a glwa a'y, dè touvé zòt fòtifyé épi pwisans adan konsyans-la, pou kè Kris rété adan kè a zòt pa fwa-la, paskè anchouké é sizé adan lanmou-la, sé pou sa rivé kè zòt rivé konprann, èvè tout sé sen-la, sa ki lajè-la, sa ki longè-la, sa ki fondè-la é hotè-la, é konnèt lanmou a Kris ki pasé tout lakonésans-la, tousa pou kè zòt touvé zòt plen dè sa kè Bondyé tini abò é tini abò. Adan Éfézyen 3, vèsé 14 é 15 la, tini on jé mo ki enpòtan adan lang fransé la, é kè ou pé pa pa vwè. Pòl ka di kè i ka mèt li ajounou douvan Papa-la, sé dè li, ki vé di sé dè Papa-la, kè tout fanmi adan sé syèl-la é si latè-la, yo ka trapé non a yo. Mèzalòs, i ka fè alé-vini la adan konèksyon fonétik la, kè ou ka twouvé adan sinifikasyon a mo grèk la pou papa-la, ki sé pater, é sinifikasyon a mo grèk la pou fanmi, ki sé patria. Adan Éfézyen, Pòl ka sélébré tout nati-la a plan a sali a Bondyé la, ki pa lésé ayen atè, ki vé di kè i ka pran tout biten. Ou pé wouvè sa, Éfézyen 1, vèsé 9 é 10 la. É sa pou tout sé tan-la, Éfézyen 1, vèsé 21 la. É la, pi plis, i ka pran swen dè di tout fanmi adan sé syèl-la é si latè-la, èvè Papa-la ki sé pwopriyétè-la. Tout fanmi, patria, ka pran non a'y dè Papa-la, pater. Sé on bon, bon, bon nouvèl. Médité si lidé-lasa. Fanmi a zòt, malgré tout sé défo a'y la é sé féblès a'y la, sé ta Bondyé. Fanmi a zòt, i pa ka dépann dè kèk biten ki ka atann li ki kriyèl. Mé i adan men a Bondyé ki sa pran swen, monchè. Bondyé enmé sé fanmi-la ki pa tèk la. Yo ka pòté non diven-la. Yo tini mak-la pou di kè yo sé ta'y. Adan Éfézyen 3 la, vèsé 16 a 19 la, Pòl ka mandé Bondyé dè ba séla ki ka kwè la plizyè biten: on èkspéryans èspirityèl ki rich, ki maké pa on fòs ki andidan la, paskè Lèspri-la i la, Éfézyen 3, vèsé 16. On timen la èvè Kris, kè yo ka palé dè'y osi konsi i ka rété andidan an nou, Éfézyen 3, vèsé 17, é on idantité èspirityèl sèten é èstab, yo ka di anchouké é sizé adan lanmou-la, Éfézyen 3, vèsé 17. Alòskè Pòl ka chèché a louwé Bondyé pou grandè a sé bénédisyon-la kè i ka bay la pou séla ki ka kwè la, a pa twa dimansyon kè i ka entégré, mé kat dimansyon: lajè-la, longè-la, fondòk-la é wotè-la, Éfézyen 3, vèsé 18 la. I pa ka di sa pou bon, pou kisa sé dimansyon-lasa, malgré lèfèt kè, dapré sa kè nou ka konprann, sé on biten ki enpòtan é ki tini on fòs menm, wi, é ki fò, trè fò. Sé on mistè ki entérésan pou séla ki ka étidyé Bib-la. Sé dimansyon-lasa, èskè sé dè sajès a Bondyé kè yo ka palé? Kon nou pé li adan pasaj a Jòb, Jòb 11, vèsé 5 jis vèsé 9 la, ki ka palé dè kat dimansyon. Èskè sé dimansyon-lasa, ès sa pa pwisans a Bondyé? Gadé sa dan Éfézyen 3, vèsé 16 a 17. Oben èskè sé tanp èspirityèl a Éfézyen 2, vèsé 19 a 22, vwè osi Ézékyèl 43, vèsé 13 jis vèsé 16 la, ki ka palé osi dè kat dimansyon, mé osi Amòs 7, vèsé 7 é 8 la, é Apokalips 11, vèsé 1 é 2 la? Pisimé pétèt dè vwè sé kat dimansyon-lasa konsi yo té ka palé dè grandè a lakonésans a lanmou a Kris. É la ou vwè an di'w grandè, sé manman, manman. Ou pé li sa adan Éfézyen 3, vèsé 19 la, é vwè ka yo ka di osi adan Women 8, vèsé 35 jis vèsé 39 la. Kèlkanswa mannyè-la kè zò ka konprann èksprésyon-lasa, sé on bon nouvèl. Sé sa pou nou rètyenn. Nou ka bout konsa pou lèson-la, nou ka priyé Papa. Papa, mé on kèsyon ka pozé: kijan pou mwen sav kè ou ka rété adan kè an mwen? Èskè an tini on lidé, èskè ou alèz a'w? É èskè an ka fè sa ki fo pou risivwè'w é kè ou rété la? Nou pé tini tout sé ka-lasa, mé pli mové la, vréman pli mové la, sé lè ou vwè kè Sentèspri-la pa touvé pòt ouvè pou i antré. Pi plis, lè ou vwè nou antré adan dimansyon kè sé nou ki sèl ki ka konté. Papa, mèsi anpil pou lèson-lasa, paskè mwen sèten kè i ka fè travay a'y, i ja ka fè'y, wi, mé i ké kontinyé fè'y pou nou pa pèd konfèy adan van-la. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé'w an non a Gason a'w. Sé sa menm.